Check. Mii maaba @Barbara_Nolan. Aanii niijkenyik. Maampii nongwa nbaa-yaa. Nii-baa-mzinaazge. Aapji gwa naa gnaajwan maampii chi-oodenaang. Oo wedi. Nashke nongwa mzinaazaan. Oo, taa, gwa mii sa naa ezhi-gnaajwang maampii oodenaang. Niibna baatiinad ge-mzinaazmaa. Miinwaa. Oo, nii-gagwe-mzinaazge. Oo, waa. Miinwaa yaabi bezhik. Enh, bebaa-mzinaazge. Oo, gegoo ndebtaan. De-gmoodi nini, bjiinag gii-biindge zhoonyaa-gamgong, aabdek nii-naadmaage. Wewiip nii-giiskonye, giiskaan maanda mskwegan, miinwaa aabdek ninjiin mjikaawnak, aabdek nii-gichi-webshkaan. Oo, taahaa, wewiip, taahaa, oodi, wewiip, taahaa. Nga-gwaashkwan, wewiip, wewiip. Aapji gwa, wi oodi. Aahaaw, wewiip. Bukoto. Oo, mii go zhigwa bukoto, nashke naa, wewiip. Aahaaw, wewiip. Aahaaw. Nsaaknan maanda shkwaandem. Oo, wedi bezhik. Miinwaa wedi bezhik. Yaabi, bi-naadmaak. Wedi bezhik. Wedi ge bezhik. Oo, oo. Miinwaa wedi bezhik. Yaabi yaa. Yaabi bezhik oodi. Oo, mii sa wi kina. Mii wi kina ngii-debnaag kina. Aahaaw. Mii wi. Baamaa miinwaa. Aahaaw. Baamaa. Chi-miigwech esbikenh. Miinwaa nashke nanda. Miinwaa gii-naadmaagwan Garden River Child and Family Services ezhnikaadek, nandan mzinaateschigaansan zhitooyaan. Miigwech gdigoo.